Laifór máze hargán fúnitam, nizor hamani loiyaré ec goródde ói tákile maincé hoóde borbad giyégói fuaibá. Zuisé bafor hamani hádde ói tákile hoóde behar fua bafor hamani hádde. Hargán fúnibá de, mui yián hoitó soónde tuáñr gán tuñí fúno, tuáñr gán tuñí fúno, ar ekzonor gán nofúno. Tuñí hórafi goilleyó hóraf dhákibo tuáñre, tuñí zudi bálai goró dói tákileyó hóraf dhákibo de. So, nizor gán nize cúru goró, nizor gán nize biccác goró. Laifór máze ekkán hotá sóiyi lofat faiyám, zuisé tuñí cída gorí táko dói tákile tuáñre beggúne hoóñitte aibó. Ar ekkán hotá yiáno sóiyi lofat faiyám, bañc duwar máze maincé age bañc uzuwá háitto zade, behañwá honóttor máze naháñre. Hétolla gorí laifór máze ebbe uzuwá nottún aró ekká gorí behañ gorí solon sa. Kiyólla maincé uzuwáre zaiyaré agottú kum mare de hétolla bóliyaré. Assalamu alaikum. Keén asó mor adoijja báiyain ókkol? Alhamdulillah, muiyó bála asóm. Aijja topik óibo de laifór máze keéngorí solilé tuñí mosibotot noforibá de. Hé topik loiyaré dassé hotá hoindé, onora bídiwa cúrut turi céc foijjonto saibá, óntoile kissú nobuzibá. Ar zudi bídiwa bála lage dói tákile hámaka cíyar goríba, ar uggúa laik diba, notun ói dói tákile folo gorí diba. Ar ekkán wan, kissú kissú báiyain de zamilare baráito sar. Please, onora estop di félo. Please, estop di félo. Toi añára topikot añára zaigói. Añára topik óilde laifór máze keéngorí solilé dassé añára mosibotot nofoijjúm de. Zendilla niki tuáñre mui cúrur máze hoiyóm, bañc duwar máze bañc agottú uzuwá háre de, behañwáre honóttor máze naháre. Hétolla gorí laifór máze tuñí zendilla niki cúndor gorí solto sor, maincé yíanoré fosón nogoré. Kiyólla cómaj héndilla óigiyoi de hétolla. Tuáñr dassé bañçi bañçi hotáre cómajor kissú maincé nobuzé. Kiyólla héddur nolej nái de hétolla. So, hétolla bóli tuáñr laiforé tuñí estart goró. Endilla gorí estart goró, zano tuáñr laifor uzu honíkkiye tókde etek goríbou. Tuáñr laif loiyaré tókde moza goríbou. Tuáñr laifor uzu sukóre lal gorí saái nofaré dé, hín dheikká gorí estart goró. Eddinna dekíba dé, hítara tuáñr hañsé aái zaibogói. Ar laifor máze keéngorí mosibot foriyum ar keéngorí mosibotot noforiyum. Boóut manúic asé dé tuáñr laifot aáit fare, tuáñr óitoba fúañijja gíri kualai, óitoba tuáñr honó ek sáitottú riléthif kualaiyaré. Kintu tuñí híbaré fúañijja banaibár, óitoba honó ekkán rilécipor máze involv goríbar age 100 bar tuáñttú báfa foribóu. Kiyólla bóli hoilé, eddinna tuñí dekíba dé haindáttu tuáñre thélam maribóu. Endilla haindáttu thélam maribóu tuáñre, tuñí hínti ar uçí aibólla dó cómo nofaibá, ar tuáñre cómo yían nodibóu. Bicí keyarful honíkkoré laifor máze involv goríbar age. Kiyólla, beggúne tuáñttú faida hásil goríbolla saibóu dé. Óitoba tuñí ekkán mosibotot baijjó, tuáñre mosibot yíanottú uddár goittó nosabóu, tuáñre mosibot yíanor máze aró fálai dibólla ki goríbou dé, kucíc goríbou dé. Íbar honóttomma tuñí laifor máze involv nogoríba. Laifor máze ó manúiccúare involv goríba, ze manúiccúa yíne ki tuáñre hóraf rastattú bála rastar máze aníbolla kucíc goré. Sírif manúic íbaré involv goríba dé. So, báiyain, onorá yían fúinno tábou, zuicce tuñí bafor thiañ hoódde ói tákile, hoibóu dé bafor thiañ hái háiyaré soledde héte, héte fáltu. Zuicce tuñí zudi meénnot gorí ham hoódde ói tákile, hoibóu dé fuaite noóddo zira, sírif thiañ loiyaré fool óigiyogói dé. Aró yían hoibóu dé, tuñí zudi nizor hamani loiyaré zudi ec goródde ói tákile, óitoba tuáñr acá furon goródde ói tákile, hoibóu dé nizor hamani dé hétalla ec gorédde, baforé nodi, fémiliré nodi. Endilla fáltu óigiyegói, borbad giyegói, yían hoibóu dé. Honíkkar hotá nofúniba, ar tuáñr laiforé keéngorí kriyét gorí aná foribóu dé, yían tuáñttú aró ar kiyé nobuzé. Tuñí eén buzó néki, moré dassé uite hélp goríbou, mor laifán dassé cúndor ói zaibogói. No, yían nobuijjó, honóttomma dé tuáñre bálagan, sóiyigan zibonot dahái nodibóu. Hétalla bóli, start yourself. Tuáñr gín tuñí start goró. Tuñí óitoba tuáñr matát endilla aittáre, mui toóu ekkón endilla zagat asóm, mui nofarómor. No, you are the only one who can create your life strongly. Tuñí ekzon asó dé tuáñr laiforé strong gorí toiyari goríbar. Ar kiyé tuáñre strong gorí nodibó. Ar laif ot ziín hudún hoiyé céccor hotá yá, híin ó hámaka matár mazé rakíba. Bóut zon aibó, yían gor, yían gor, yían gor. No. Tuáñttú yían gorón saá, ziyán néki tuñí expert, ziyán néki tuñí gorí faró. Ehón kissú kissú báiyain dóre dekó modde endilla motivate gorér, ar uggúa maincóre involve gorí, ar uggúa maincóre insult gorí. Tuáñr ham yían noó, tuáñttú honíkkoré insult ó gorá noforér, faillé bólke manúic íbaré taarif goró. Onorá endilla fúinno né, uggúa hóraf student ore gomot aintó, fuaitare gom, gom, gom hoilé aibó dé gomor mazé. Zodi tuñí hóraf óiyo dé, tuñí zodi hóraf fot dói tákile aró hóraf ói zaibó dé. Te maincóre héen gorí ki goríba? Bol diba, ar bol loite ekká báfi sinti loiyó. Zendilla bol dibó, héndilla asár maribó. So be careful, my dear audience and my brother. Becá becí careful, maincór fáñdottú zodi basi faijjó tákile, your life is settled. Tuáñr laif settle ói giyói goi, tuñí zodi maincór kiyottú basi faijjó tákile, ziín néki maincé éice meéce hoóya, yíanottú zodi basiyaré mazottú goríyaré zodi ai faijjó tákile, you are settled. Tuñí settle ói giyói goi laif or mazé. Bóut báiyain dé tuáñr loi mesá loit faré, bóut báiyain dé tuáñre insult gorit faré, bóut báiyain dé tuáñre everything bóut dila hoibó. Just focus on your life, just focus on your career, just focus on your future. Híin fúna noforér. So mor video eddur bála lage dói tákile hámaka video share diba. Ar guide gorí felaiba. Guide gorí felaiba mani follow button ot zere follow goríba. Hámica mui onor sáñte asóm. Mui dasi fottí din onorálla video banam. Ekká gorí dua goríba. Allah daste more aramiyot raké. Ar mui hámica onorálla dua gorom. Ar ekká dá description or mazé YouTube or link diyum. YouTube ot uggúa bere aiyó goi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته